Salut les amis, azul fell-awen. Aql-aɣ-d, lḥemdulillah, ar da Montréal, voilà, en direct. Voilà, bɣiɣ kan ad wen-d-fkeɣ ttiɛad, ad ken-d-smektiɣ le 31 décembre, ad wen-d-fkeɣ rendez-vous à la salle, le théâtre Château, d tameɣra i d-ihegga La Scène Kabyle Montréal akked ACM Culture Montréal. Ncallah ad nemlil, ncallah le 31, taswiɛt yelha, ncallah taswiɛt tefreḥ. Montréal, aql-aɣ da ɣur-wen, ad nemlil le 31, ncallah. Ilmend useggas ajdid, ACM Culture Montréal akked La Scène Kabyle heggan-awen-d yiwet n tmeɣra ifazen akked ucennay Boubekeur. Ass n ttlata, 31 di décembre, ɣef 10 n deg yiḍ, di la salle de spectacle Le Château, i d-yezgan di 6956 rue Saint-Denis di Montréal. Lɛecq-iw d leḥlal-iw, si sin i yi-terza, tini rebbu ufus-iw, ittelmul l'ibiza. Lɛecq-iw d I uḥerri n umkan d lbiɛ n les billets, tzemrem ad ten-id-tafem ɣer Coiffure Djurdjura, Restaurant Le Bel Air, Café Mon Village, Coiffure Zina, Les Trésors Sucrés, Pizza Time, Café Carrefour. حلالي حلالي، حلالي حلالي، حلالي حلالي. زراك مين ما بين تسريتينو، حلالي حلالي. Mazal d ayen n yisallen, tzemrem ad ɣ-d-tessiwlem ɣer le 514 836 15 15 neɣ le 514 224 45 97. Bla ma nettu ad s-nini tanemmirt i yakk les sponsors-nneɣ i yettekkin di tmeɣra-agi. Ttiɛad akked ucennay Boubekeur, iwakken ad tili lqeṣṣa d win turaw, wayen i yessuxiq akken ma nella. Nitenti gar-aneɣ.